Batondama, mene mwangana na ntoto mvimba, bayina ke waka ndinga Kikongo, ye mpi ke tubaka Kikongo, yayi kele nzila ya kitoko sambu na beno na kukwamina na ndinga ya Nzambi. Bubu kele lumingu ya 24 ya mvu A. Na lumingu ya bubu, mikanda ya santu kele kubinga beto yonso na kulolula bampangi, na kukwamina na nzila ya kulolula bampangi konso kilumbu, kuzingila kulolula bampangi, kusadila kulolula bampangi, ye kulonga kulolula bampangi. Mokanda ya ntete kele ya Ben Sirac le Sage, mokanda ya Siraki, kuna muntu ya malungalala kele longa beto nde: Bantu ya Israël, bo fwete kulolula bampangi na bo na yina yonso ya mbi bo mene kusala, sambu Nzambi kele lolulaka bo konso ntangu. Kumosi ti beto mpi, bubu yayi Nzambi kele kubinga beto na muntu ya malungalala na kulolula bampangi na beto, na kubikala ve na nzila ya mbi, na nzila ya kimpala, na nzila ya kimbeni, kele kangisa beto na kulolula bampangi, ye na kuta nkinsi ya kulolula konso ntangu. Munkanda ya zole kele ya Santu Polo na bakristu ya Roma, yandi kele bingisa bo nde kumosi ti Yezu Kristu beto kele kuzinga, ye kumosi mpi ti Yezu Kristu beto kele kuta lufwa na yandi. Disongidila nde beto fwete kufwa mpi na luzingu na beto, na bantima na beto, yina ta pesa beto nswa ya kulolula bampangi, yina ta pesa beto nswa ya réconciliation, mpila bo kele kutuba na ndinga ya français. Bampangi bakristu, na mokanda yayi, Santu Polo kele kulonga nde Nzambi kele Nzambi ya luzingu ya konda nsuka. Kana beto kele kukwamina ti yandi, Kristu yayi ya kufwaka sambu na masumu na beto, yandi ta pesa beto luzingu ya kukonda nsuka, kana beto kele kukwamina na kulolula bampangi, ye na kuyamba ndolula. Na Nsangu ya Mbote ya Santu Mateo, beto kele kumona nki mutindu Santu Petelo mene kuyuvula ngyuvula na Kristu: Longi, kana mpangi na mono mene sala mono mbi, mbala kwa mono ta kulolula yandi? Mbala nsambwadi? Kristu mene kuvutula yandi mvutu, mene tuba nde: Mbala 77. Disongidila nde beto fwete kulolula ye kuyamba ndolula konso ntangu. Yina kele nzila ta pesa beto nswa ya kusonga na ntoto mvimba nde beto kele bakristu. Bantu yina mene kukwamina ti Kristu, bantu yina kele kulanda Kristu, bantu yina kele kuzingila Kristu. Yezu Kristu na kupesa vraiment kitoko kitoko mvutu na Petelo, yandi mene kupesa dilongi yayi, parabole, kingana, na kingana yayi, Kristu kele kuzabisa na Petelo nde bantu ya ntoto yayi mbala mingi bo kele kulolula bampangi na bo ve. Bo kele kuzwa ndolula ya Mfumu Nzambi, kansi bo mosi kele ti ngolo mingi ve ya kulolula bampangi. Mbandu ya muntu yayi ya mene kulomba na mfumu na yandi nde: Lolula mono, pardon mingi, mono tazwa ntangu ya kufuta mfuka malembe malembe. Mfumu na yandi mene kuwila yandi, yandi mene kulolula, ya me tuba nde: Kitoko, okay, kwenda. Mono mene kufwila nge nkenda, nge tafuta diaka ve mfuka yayi. Kansi yandi mosi mene basika na nzo ya mfumu na yandi, ya me mona nduku na yandi vandaka ti mfuka ya kupesa yandi, mfuka ya fioti kibeni. Kansi muntu yayi mene kukanga yandi na nkingu, kubudisa yandi bafimbu ye kutula na prison, kana yandi kufuta mbongo na yandi ve, yandi kuvutula mbongo na yandi ve, kana yandi kupesa mfuka ve. Ye banduku na yandi mene kumona mambu ina, mene kukwenda nswalu nswalu na mfumu na bo na kutuba: Tala muntu nge mene lolula, na nge mene songa nkenda, kansi yandi kele ti nkenda ve na nduku na yandi. So, kingana yayi kele vraiment kusadisa beto na kutala na luzingu na beto ya konso kilumbu, inki yayi ndolula. E mpangi, tala na luzingu na nge. Kana nge kele ti bantu nge ke tubaka ti bo ve, kana nge kele ti bilungi nge ke zolaka kumona ve, bubu kele nzila ya kitoko na nge na kubaka lukanu ya kitoko ya kulolula yandi, ya kumona kiese na mpila nge kele kupesa ndolula ina. Sambu ndolula kele nzila ya kitoko ya kuzwa luzingu ya kitoko, ya kuzwa luzingu ya mpwena, kele sadisa konso muntu na kukangama ti Kristo. Yo yayi malongi ya kele sadisa beto, ya ta sadisa beto mposo yayi nyonso, beto kuzingila yo. E Mfumu Yesu Kristo, samba sambu na beto, sadisa beto na kukangama ti nge, na kusonga ndolula ye mawa na bampangi, na kuzingila yo, na kusala konso kilumbu nde zina na nge Kristo kukwenda na ntwala na mpila beto kele kuzingila, na kusonga ndolula, na kusonga mawa ti nkenda na bampangi nde luzingu na bo kuchanger, luzingu na bo kusoba, ye bo kukuma mpi bantu ya ntima madidi, yayi kele kusadila Yesu Kristo. Na konso ntangu bo kukuma bamwinda ina kele kutemuna na bisika yonso. Yo ina bampangi, Nzambi ya ngolo yonso kusambula beno, Tata, Mwana, ti Mpeve Santu. Amen. Matondo, matondo Mfumu na luzolo ya nge, mu me tonga nge. Matondo, matondo Mfumu na luzolo ya nge, mu me tonga